Im ṃokta jān adeañ jino iien Bible study in adeañ, kaṃṃoolol Anij bar juon alen ilo jọteen in rainin. Ilo juon iaan Sam kaṇ an Devid, ilo 127 jab, ej ba eḷaññe Jeova ejab kalōk iṃ eo, jerbal ro rej ekkal, rej ekkal pata. Eḷaññe ro rej waje jikin kweilọk ro jab, ro rej barāinwōt ekkal pata. Im jej kaṃṃoolol Anij kōnke eḷaññe Jetōb eo an Anij ejako ijin, ak ejjeḷọk tokjān adeañ kōṃṃan jabdewōt. Im jej kaṃṃoolol Anij kōnke juon iaan naan ko an Jisōs ekar ba ijo ruo jilu rej kweilọk ilo eta, ak ij pād ioḷapier. Amen. Im inaaj wōnṃaanḷọk ilo adeañ jutak ippān doon ilo kautiej. Inaaj tōl kōjeañ ilo jar im kōpeḷḷọk iien in adeañ. Otemjej jejjet iien im jejjet awa. Bwe inaaj tōl kōjeañ ilo jar ilo jinoin iien in kōpeḷḷọk iien service in adeañ. Kōmij itok ñan eok Anij Jemem ilo jọteen in rainin, koṃṃool kōn juon iien eṃṃan Irooj. Juon raan eṃṃan. Elōñ men ko kōm ar kōṃṃane iuṃwin rainin. Elōñ jerbal ko reredeḷọk. Im kōmij kaṃṃoolol eok kōnke kwōj jab likjab jān mour kein am. Ṃokta jān am jino iien in am Irooj, ippaṃ kōmij jab kōṇaan ṃōkaj, kōm kōṇaan bōjrak ijin im kōttāik bōr kein am bar juon alen. Lotok kōm Jetōb Kwōjarjar, lotok kōm ilo Kajjitōk bwe kwōn lotok kōm Irooj ilo iien service in am. Kōm jeḷā ke eḷaññe kwōjako Anij, ejjeḷọk tokjān am kōṃṃan jabdewōt. Im kōmij kaṃṃoolol eok Irooj. Kōm kōṇaan lewōj utiej im nōbar ñan kwe Anij kōnke kwōj bōk utiej im nōbar jān armej ro aṃ. Kōmij jab kōṇaan eḷḷāḷọk jān iien in, kōm kōṇaan kajjitōk Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en kobrak bōr kein am im lotok kōm. Pād ippem ilo iien service in am, juon iien eo eñaj im mālu iṃaan mejaṃ. Im kōmij kaṃṃoolol eok kōnke iien kein am rein juon jān iien ko am Irooj. Ejjeḷọk āinwōt iien kein am, im eḷap unin bwe kōmin kaṃṃoolol eok. Kōnke kōmij eñjake aṃ kakajoor mour kein am. Eḷaptata pād ippem ilo iien in Irooj. Kōmij jab kōṇaan ṃōkaj Irooj bar juon alen. Lotok kōm ilo iien in, iien jar in am. Lewōj jinoin iien in bar juon alen. Lewōj eō ilo aō tōl armej rein aṃ. Barāinwōt eo enaaj bōktok katak eo am ilo jọteen in rainin. Āindein aō jar im kajjitōk ilo āt in etan Jisōs. Kōmij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Jouj maroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Inaaj leḷọk ñan rūkaki in jemād ñe emaroñ tōl kōj ilo jejjo chorus ilo ad nōbar Anij. Kaṃṃoolol e ilo jọteen in rainin. Eñin raan eo, eñin raan eo, Irooj ear kōṃṃan, Irooj ear kōṃṃan. Eñin raan eo, eñin raan eo, Irooj ear kōṃṃan, Irooj ear kōṃṃan. Eñin raan eo, Irooj ear kōṃṃan. Kanooj laurikrik. Eñin raan eo, eñin raan eo, Irooj ear kōṃṃan. Eñin raan eo, eñin raan eo, Irooj ear kōṃṃan. Irooj ear kōṃṃan. Eñin raan eo, eñin raan eo, Irooj ear kōṃṃan. Irooj ear kōṃṃan. Eñin raan eo, Irooj ear kōṃṃan. Kanooj laurikrik. Eñin raan eo, eñin raan eo, Irooj ear kōṃṃan. Anjọ ejja, anjọ ejja, anjọ rainin ejja. Anjọ jān men. Kōṃṃan iaḷ im mour, anjọ rainin ejja. Jisōs ejja, Jisōs ejja. Jisōs ej ine Jar. Anjọ jān men kōṃṃan iaḷ in mour. Jisōs ej rainin ej Jar. Ejjeḷọk men epen ñan e. Ejjeḷọk men epen ñan e. Anij ekajoor an jerbal me en bōlen e. Ejjeḷọk, ejjeḷọk. Ejjeḷọk, ejjeḷọk men epen ñan e. Ej kwaar kōṃanṃanḷọk ko im ine ajoor eo aṃ. Weeṃ Anij, kōṃanṃanḷọk ko im ine pepe kajoor. Ejjeḷọk men epen ñan e. Ejjeḷọk men epen ñan e. Anij ekajoor an jerbal me en bōlen e. Ejjeḷọk, ejjeḷọk. Ejjeḷọk, ejjeḷọk men epen ñan e. Amen. Amen. Jouj maroñ bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ke ewōr jet rej kōṇaan pād wōt im nebar? Juon koroj, ilo ad itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen rainin. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōt. Nebare. Ñan al Hosana ñan e. O nebare. O nebare. Al Hosana ñan e. O nebare. O nebare. Hosana, Hosana ñan e. Anij ekajoor, Anij ekajoor, Anij ekajoor, Anij ekajoor, Anij ekajoor. O Jeova, Anij ekajoor. Amen. Leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Koṃṃool. Koṃ maroñ jouj im jijet. Jekdọọn bwe jen bōk eḷap katak ilo rainin im bar bōk kōj ilo juon iien eḷap, ikōṇaan kaṃṃoolol rūkaki jema kōn an maroñ kile bwe in maroñ juon ṃōttami ilo jọteen in rainin. Jabawōt im aikuj ko ad enaaj itok ilo ālikin service. Ke, jouj maroñ bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ilo ad karuwaineneik rūkaki in jemed ilo ad bōktok katak eo ilo ad naaj pojak in roñjake ilo jọteen in rainin. Bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Koṃṃool tata. Ekwe eṃṃan. Koṃṃool tata elder kōn juon tōl eṃṃan. Ekwe jota ñan aolep bar juon alen, ṃōṇōṇō bwe jej bar maroñ in kobatok ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol Anij Jemedwōj ilañ kōn an bar kaitokḷọk ad mour ñan rainin. Kōjeañ tōpartok ilo jọteen in rainin. Bar bōk ilo etan board eo an eklejia in im kwaḷọk ad kaṃṃoolol Anij kōn juon iien eṃṃan. Bible study in kōjeañ maroñ bar jepḷaaktok ilo kōjparok an Anij. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij kōn jouj eo an ñan e im ba amen? Maroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj ilo jọteen in rainin. Eṃṃan, kōjeañ ej koba ijin bar juon alen kōn karōk im pepe ko an Anij ñan mour kein ad. Ilo ejjeḷọk jirilọk, kajjidede ilo pepe kab karōk ko an Anij ñan mour kein ad. Barāinwōt kile General Council eo ad, rūkaki ro general wōt, kwaḷọk ad ṃōṇōṇō im kaṃṃoolol kōn jar ko aer, jerbal im tōl ko aer ñan eklejia kein, doulul kein jej jiṃor im jerbal ippān doon iuṃwin association in ad. Ekwe, kaṃṃoolol Anij bar juon alen bwe iṃōṇōṇō in bar kobatok, kobatok ippān family in aō, kile aolep board member ro kab ri tōl ro kajjojo an department, ri tōre in, kōjeañ aolep, kōjeañ pād ijin ilo jọteen rainin. Kōjeañ ej bar complete ḷọk katak eo ad eñ kōn men in letok ko an Jetōb ñan eklejia eo, ñan ri tōmak ro. Jejeḷā ke un eo kab purpose eo an men in letok kein an Jetōb, ālikin an ri tōmak eo obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, a bōk peptaij an Jetōb Kwōjarjar, Anij ej kōjerbale ilo men in letok ko an Jetōb, ilo an Jetōb kōṇaan leḷọk ñan jabdewōt eo eṃōṇōṇō, jabdewōt eo ekōṇaan, kōṇaan eo ej itok jān Jetōb bwe en letok ñan kōj. Jej aikuj bwe jen barāinwōt wōr ad kōṇaan in bōk men in letok ko an Jetōb. En kab ilo iien eo ededeḷọk ad bōk peptaij an Jetōb Kwōjarjar, jej aikuj in wōr ad kōṇaan bwe jen jerbal ilo men in letok ko an Jetōb. Kōjeañ jar ṃokta. Anij Jemem ilañ, kōmij itok ñan eok ilo iien ekkatak in. Kaṃṃoolol eok kōnke kōm maroñ bar pād ijin, kaṃṃoolol eok kōnke kōm maroñ bar tōprak ijin, kaṃṃoolol eok bwe kōm maroñ bar mour. Aolep men ko kōmij kōṃṃani iuṃwin aḷ, eḷaptata ilo mour in, rej itok jān aṃ jouj im iọkwe ñan mour kein am. Kōm ban bar bōk credit, ak kōmij lelōñ wōj ñan eok, Anij Jemem ilañ, kwe eo kwōn bōk credit im nōbar. Pojak kiiō bwe kōmin katak naan ko aṃ rekwōjarjar, ij jar bwe Jetōb Kwōjarjar, ri katakin eo am enaaj itok im take over e iien in im kōjeraaṃṃan kōm, kōṃṃan bwe kōmin pād ilo juon mejatoto in ekkatak eo eṃṃan, ilo juon awa eo eṃṃan im eñaj im mālu iṃaan mejaṃ bwe kōmin ekkatak depakpak in im ittino im ṃwilaḷ in naan ko aṃ rekwōjarjar ñan kōm. Men ko kwaar ṇooji jān ri mālōtlōt ro im likūti ñan armej ro aṃ im kwaḷọk im reveal e ñan kōm bwe kōmin meḷeḷe kake. Im juon iaer eñin kōmij katak kake, juon subject eo elukkuun ḷap im depakpak. Ak kōmij kaṃṃoolol bwe elōñ men ko kōm ar kōbōri jān Wōnje ko ṃaantak ñan kiiō, kōmij bar itok bwe kōmin continue, jar eo am in bwe kwōn bar juon alen itok im kōpeḷḷọk būruōm, kōpeḷḷọk lọjilñōm, bwe kōmin maroñ in roñjake im meḷeḷe naan kein aṃ ñan kōm Irooj. Eḷaptata bwe kōmin eddekḷọk im jeḷā ankilaṃ, jeḷā purpose eo aṃ ilo an eklejia bwe kōmin kōṃṃan eḷap men ko ñan eok Irooj ilo jerbal eo aṃ. Ilo etan Jisōs kōmij jar, koṃṃool. Amen. Ekwe, ewōr jete ej keememej, ewōr jete men in letok an Jetōb Kwōjarjar ñan eklejia eo? Jete? Kaṃṃoolol Anij. Ruwatimjuon. Ruwatimjuon men in letok ko an Jetōb ñan eklejia eo. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe Anij ekar karōke, Anij ekar peke. Im Jetōb Kwōjarjar ej leḷọk ñan ro rekōṇaan. Ewōr jete eṇ ej keememej bok in, bok ta eo ej kōnono kōn men in letok ko an Jetōb? 1 Korint 12 jebta. Ej jebta eo ej kaalikkar men in letok ko an Jetōb ñan kōj. Eṃṃan wōt. Ewōr ke emaroñ kōllaajrake men in letok ko an Jetōb ñan eklejia eo? Nōṃba 1 ta eo? Men in letok in mālōtlōt. Kein karuo, naan in jeḷā. Kein kajilu, tōmak. Kejmour, kōbbōkakko. Kein kaḷalem, kōṃanṃan men in bwilōñ ko, kein kajiljino, rūkanij, kein kajiljilimjuon, kile jetōb raṇ, kein karuwalitōk, kōnono kōn lo ko, im kein karuwatimjuon āliktata, kōmeḷeḷeiki ḷọk. Wow, eṃṃan, koṃeañ lukkuun, ḷe, bwe koṃ ar lukkuun ekkatak im take note kōn men in letok kein an Jetōb ñan mour kein ad. Ewōr ke eṇ ej keememej men in letok kein rekar itok iuṃwin kalliṃur rot ilowaan kar Jisōs katakin? Ewōr ke eṇ ej keememej? Naan in jiroñ eo eḷap an Jisōs. Jisōs ekar ba naan kein: Ilọk ñan aolepen laḷ, kōn naan in jiroñ eo eḷap. Etal ñan aolepen laḷ im kwaḷọk kōn nuuj eo eṃṃan ñan armej otemjej, im ro renaaj tōmak. Baibōḷ ej ba, lutōk an Jetōb Kwōjarjar. Juon iaan kajin ko, ak technical term ko kōj ar katak kake, glossolalia. Ej meḷeḷein kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ioon mour kein ad. Im package eo ej waḷọk jān men in letok kein an Jetōb ñan kōj ej ilo kalliṃur in an Jisōs ñan kōj. Ekwe ilo kaṃṃoolol Anij, ij kaṃṃoolol bwe jekar lukkuun elōñ, ekar bar elōñ men ko kōjeañ ar kōnono kaki ṃaantak. Im ij barāinwōt katak im loe ke ālikin an kar eklejia ko ilo 20th century eo, rekar jino im oktakḷọk aer kōḷmānḷọkjeṇ kōn men in letok ko an Jetōb ñan, im obrak an Jetōb Kwōjarjar ñan eklejia eo. Jejeḷā ke ekar jino im wōr tōmak ko im wōr wāween ko ekar waḷọk, im ekar jino im dikḷọk armej, ak eklejia eo ekar jino im minimize eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar ilo mour an elōñ ri tōmak. Ak jej kaṃṃoolol Anij bwe kōjeañ ar prove-i ilo elōñ eoon jān Wōnje ko ṃaantak ñan kiiō im kaalikkar ke Paul ekar jiroñ bwe aolep men kein rej men in aikuj bwe ren waḷọk ilo an eklejia an Anij. Im ewōr jet ej kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in barāinwōt bōk kuṇaan ilo men kein reṃṃan, ak men in letok kein, in ba amen. Kaṃṃoolol Anij. Ñan eklejia eo rainin, ekar jab wōt ñan eklejia eo ilo raan in Pentekost eo, ak kalliṃur in ej ñan kiiō im ñan epepen eo im ñan raan eo āliktata ñan jeṃḷọkin iien. Āinwōt an Paul kōmeḷeḷeiki ilo raan eo an Irooj, men kein rej itok bwe ren kōkōṃanṃanḷọk eklejia eo, kweppānḷọk eklejia eo, im kalōk eklejia eo, im kōkajoorḷọk eklejia eo. Im jej lo ke Jisōs ekar kōṃṃane kalliṃur in bwe en ej bar ñan aolep ro rej tōmak. Im juon iaan men ko jaar katak kaki ke eklejia eo ejjab aikuj in neglect e, ak kōjekdọọne men in letok ko an Jetōb ñan eklejia eo. Im ij kaṃṃoolol Anij bwe āinwōt ad ba, eklejia kein ad ilo Full Gospel rej tōmak ilo eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar im men in letok ko an Jetōb bwe ren jerbal ilo aolep iien ko reṃṃan an eklejia eo. Jaar katak kaki ṃaantak, jaar lo ilo bok in Hibru 2 jebta, jaar bar lo ilo bok in Jemes 1 jebta, im kōjeañ ej itok bwe kōjeañ en kajeṃḷọke ilo jọteen in rainin. Ak jen ba, kajeṃḷọk jidik er im Wōnje in laḷ jenaaj lukkuun kajeṃḷọke. Inaaj bōk wōt ruo iaer ñan kōmeḷeḷeiki ilo jọteen in rainin. Ikar bar tipdiki jidik ilo Wōnje eo ḷọk, ak ikōṇaan kadedeḷọk ilo jọteen in lukkuun wōnlaḷḷọk bwe kōjeañ en bar meḷeḷe ḷapḷọk ilo men in letok kein an Jetōb. Ewōr ke kajjitōk kōn men in letok ko an Jetōb? Jekar ba ke kōn an dik iien ilo iien eo ḷọk, ekwe jenaaj kajjioñ bwe en wōr iien ilo ālikin. Kōjeañ ṃoktata wōnṃaanḷọk wōt ilo ṃōttan in āliktata, ṃōttan kein āliktata ilo jọteen in rainin. Men in letok ko rej ñan jerbal, men in letok ko an Jetōb rej ñan jerbal ilowaan ānbwin eo an Kraist. Rej bwe ren jerbal ilowaan ānbwin eo an Kraist. Jemeḷeḷeḷọk, men in letok ko rej ñan kōjerbali ilowaan ānbwin eo an Kraist. Ānbwin eo an Kraist ilo bar juon wāween ba, eklejia eo an Kraist. Eklejia eo jemeḷeḷeḷọk ej armej eo eṃōj kūrtok jān mour in laḷ in bwe en mour kwōjarjar iṃaan mejān Anij. Ekwe kōjeañ ej wōnṃaanḷọk, laajrak ko jilu rej ajej ilo jilu ṃōttan ko, ānbwin eo ej aikuj in meḷeḷe kake, ak eklejia eo ej aikuj bwe en meḷeḷe kake. Men in letok kein jilu ko rej laajrak ilo jilu category ko. Im ikōṇaan bwe kwōn meḷeḷe kaki im bar kaḷapḷọk ilo meḷeḷe ko kōj ar kōmeḷeḷe ilo Wōnje ko ṃaantak. Nōṃba juon, laajrak ko jinoin tata ilo men in letok ko an Jetōb ruwatimjuon. Jej ṇa etan ṃōttan eo kein kajuon, men in letok in revelation ko. Men in letok in revelation ko ak rej divine. Elōñ alen ar kōmeḷeḷeik naan in divine ej eḷḷā jān kōḷmānḷọkjeṇ im maroñ an armej. Kōnono kōn kajoor eo an Anij, maroñ eo an Anij. Im men in letok in, bar juon alen, nōṃba juon, men in letok ko an Jetōb Kwōjarjar. Nōṃba juon, rej laajrak ilo jilu wāween ko, men eo juon, men eo ṃoktata, men in letok in revelation. Jej ṇa etan ilo kajin pālle mental gifts. Rej men in letok ko an Jetōb Kwōjarjar, im jilu iaer rej laajrak. Āinwōt aō ba ke men in letok kein, rej men in letok ko in revelation jān Anij. Revelation, insight, fresh jān ilowaan Anij, jān ilowaan adeañ meḷeḷe kōn men ko an Anij, ilowaan revealing ñan kōj rej waḷọk ilo men in. In bar kakememej kōjeañ ke jeban meḷeḷe men ko rūttino an Anij eḷaññe Jetōb eo ejjab pād ilo eklejia eo. Amen. Eklejia eo ej aikuj Jetōb Kwōjarjar bwe en kwaḷọk im reveal e, kalikkar, eḷḷọke, kōjerbōtbōte men ko rūttino an Anij bwe en alikkar jān ñan kōjeañ armej ro an Anij. Im errein men ko rej ellaajrak ilo ṃōttan eo kein kajuon, men in letok in revelation, jilu iaer, naan in jeḷā, naan in jeḷāḷọkjeṇ, jej kōnono kōn jeḷāḷọkjeṇ in, jeḷā eo ilōñ in jeḷā ko otemjej, ak naan in jeḷā. Im kein karuo, naan in mālōtlōt, mālōtlōt eo ilōñ in mālōtlōt an armej. Im kein kajilu, kile jetōb raṇ. Men ko jilu kein ilowaan category eo jinoin tata jej ṇa etan men in letok in revelation ko. ko rej ellaajrak, men kein ruwatimjuon rej ellaajrak ilo jilu category ko. Men eo ṃoktata in, men in letok in revelation ko jān Anij: naan in jeḷāḷọkjeṇ, naan in jeḷā, naan in mālōtlōt, im kile jetōb raṇ. Men eo kein karuo, ellaajrak eo kein karuo, kwōpojak ke, men in letok in kaperan ko. Men in letok in kaperan ko ñan eklejia eo. Jej ṇa etan vocal gifts. Rej men in letok ko ñan kaperan eklejia eo. Im jilu iaer rej bar ellaajrak, ikōṇaan bwe kwōn jeiki, naan in kanaan. Naan in kanaan ej itok bwe en kaperan eklejia eo. Kōnono kōn lo ko, jaar roñjake. Armej eo ej kōnono kōn lo ko ej kalōke iṃaan mejān Anij. Ej kalōk eklejia eo. Im jet iien, ej bar waḷọk men in kein kajilu, kōmeḷeḷeik lo ko. Bwe en kalikkar men ko rettino, Jetōb eo ej kōṇaan bwe eklejia eo en meḷeḷe kaki. Ekwe men eo, ellaajrak eo kein karuo jej ṇa etan men in letok in kaperan ko. Men in letok in kaperan. Jilu category ko, kein karuo, men in letok in kaperan ko. Vocal gifts ko an Jetōb ñan kōj. Im men eo kein kajilu, men in letok in kakajoor ko. Jej ṇa etan men in letok kein ilo term an pālle working gifts. Men in letok ko rej jerbal im rekajoor. Im ewōr emān iaer rej jenolọk. Nōṃba 1, ñe kwōj take note, tōmak. Nōṃba 2, kaājmour ko, kōbbōkak ko. Nōṃba 3, kōṃṃan men in bwilōñ ko. Tōmak, kaājmour ko, im kōṃṃan men in bwilōñ ko. Men ko kein rej kakajoor, men in letok ko rej kakajoor eklejia an Anij. Jabdewōt iien jej lo men in bwilōñ ko, im an tōmak jerbal, im kaājmour ko an bōk jikin ilo mour an armej, ej kalōk ānbwin eo an Irooj. Ak ellaajrak ko kein jilu, ak ke ellaajrak ko jilu rej ajeej ilo jilu ṃōttan ko ñan ānbwin eo an Kraist, iuṃwin men in letok ko an Jetōb. Kōjeañ katak ke men in letok kein an Jetōb, im rekajjo wāweier, ak juon wōt Jetōb. Amen. Ejjab ba, Jetōb in kaājmour, Jetōb in, ejjab āindein. Juon wōt Jetōb, im Jetōb eo ej letok men in letok ko an Jetōb ñan mour kein ad. Jemaroñ in ba, men ko rej bōbrae kōj jān ad eṃṃakūt ilo men ko, ak men in letok ko an Jetōb ñan kōj. Im elōñ, ejjab eklejia ko jet wōt, juon men eo ej global, im waḷọk ilowaan eklejia eo kōn kain eñjake rot in me ej waḷọk ilo mour an elōñ ri Kristian. Nōṃba 1, jej katak im loe ke ilo katak in, men in letok ko an Jetōb rej ñan eklejia eo. Im ñan eklejia eo wōt, Anij ej letok men in letok ko bwe en jerbal ñan ilowaan eklejia eo. Bwe en kalōk eklejia eo, im bwe en kakajoor eklejia eo an Anij. Im rej maroñ in bōke juon, im rej maroñ in leḷọk men in letok kein, ak rej maroñ in bōke men in letok kein an Jetōb, ilo an Jetōb ajeje ñan eo ekōṇaan. Ekwe men in, ejjab bōk men in letok ko an Jetōb ñan kōj. Ekwe jab meḷọkḷọk, ikōṇaan bar kakeememej, eban aolep ri tōmak ro ilowaan eklejia eo renaaj kōṇaan men in letok kein an Jetōb ñan mour ko aer. Elōñ ri Kristian remaroñ mijak in bōki, elōñ ri Kristian remaroñ men in letok ko an Jetōb. Wūn eo ṃoktata in, armej rej mijak, ak ri Kristian rej mijak in etal men in letok ko an Jetōb. Wūn eo ṃoktata in, armej rej mijak, ak ri Kristian rej mijak in etal ilo wāween an Jetōb kōjerbal er ilo men in letok kein. Jet rej ba ke rej jab maroñ in bōke kōnke remijak in kōjerbale im naaj bōd aer kōjerbale. Kein karuo, jet eḷap aer ḷōmṇak ejjeḷọk bōnbōnier ñan bōke men in letok ko an Jetōb ñan er. Jet rej kōṃṃan kōn te ijeṇ im ba ekwe ejjeḷọk bōnbōn bwe Jetōb en kōjerbal eō. Ak jej jab lo ilo naan in Irooj, naan in Irooj ej ba Jetōb ej leḷọk ñan eo ekōṇaan. Emaroñ aolep member ro ilowaan eklejia. Ak jej katak im loe ke elōñ reban bōke kōn wōt wūn kein. Im kar kōn armej ro jet rej barāinwōt involve ilo men in, jet eṃōj aer ḷōmṇak bwe men kein, ak men in letok kein remaroñ in bōd aer kōjerbale. Bōd aer kōjerbale. Im eṃool bwe jej aikuj in ekkōl, eñin wūnin ad aikuj in jar, im open minded iien otemjej ñan Jetōb bwe en kwaḷọk ankilaan, reveal kōṇaan eo an ñan kōj ilo aolep iien. Juon iaan men ko enaaj kōṃṃan bwe ri Kristian eo en jeḷā ḷoor kōṇaan eo an Jetōb ilo men in letok ko ej peḷḷọk ñan Anij. Juon mour eo epeḷḷọk ñan Anij. Aolep iien itok im jar im take mour eo aṃ, kwaḷọk aolep men ñan Anij im kajjitōk bwe en kōjerbal eok iuṃwin men in letok ko an Jetōb ilo wāween eo ejejjet im laajrak ilo kōṇaan eo an. Im ikōṇaan kalikkar ñan kōjeañ ke Paul ej kōnono kake men in letok kein im kwaḷọk etke, kwaḷọk wāween aer aikuj bwe ren laajrak ilo iien jar ko ak ilo koba an ri tōmak ro. Kōjeañ lale ilo bok in Korint, juon wōt eoon kōjeañ ej lale ilo adeañ itok ñan ṃōttan kein āliktata. 1 Korint 12 jebta kab 40 eoon. 1 Korint 12 jebta kab 40 eoon. Eḷak ḷọk Baibōḷ ṇe amieañ ñan bok in Korint. Ñan ro me rej kab itok, iọkwe in jota. Family an Tiken, family an Charlene, iọkwe in jota wōt. Ṃōṇōṇō in bar lo koṃeañ. Ilo 1 Korint 12 im 40 eoon. 1 Korint 12 im 40 eoon. Ewōr jet eṃōj an loe en ba amen. Kōjeañ ṃōk lale ṃōk ilo 20 eoon ej ba. 1 Korint 12, 40 eoon. Ekwe emaroñ kiiō bōd aō type eoon ṇe ñan kōjeañ. Elōñ eoon, eoon ak ej jebta. Kōjeañ riiti ṃōk laḷwōj jān 4 eoon laḷwōj ñan 11. Im barāinwōt laḷwōj ñan 13 eoon. Ej ba, kōn men in letok ko rejjab āinwōt juon, a juon wōt Jetōb. Im ewōr kōṃṃan ko rejjab āinwōt juon, im juon wōt Irooj. Im ewōr jerbal ko rejjab āinwōt juon, a juon wōt Anij, eo ej jerbale men otemjej ilo otemjej. Ak eṃōj letok ñan jabdewōt armej an Jetōb waḷọk bwe en make kōkajoor kake. Bwe ñan juon ear letok kōn juon Jetōb naan in mālōtlōt, ñan bar juon naan in jeḷā, ekkar ñan Jetōb eo. Im ñan bar juon tōmak ilo Jetōb eo. Im ñan bar juon kōbbōkakkak ko ilo juon wōt Jetōb. Im ñan bar juon kōṃanṃan men in bwilōñ ko, im ñan bar juon rūkaanij ko, im ñan bar juon kile jetōb raṇ, ñan bar juon kōnono kōn lo ko, im ñan bar juon kōmeḷeḷeik lo ko. A juon, e juon wōt Jetōb ej jerbale men kein otemjej, im ajeej ñan jabdewōt armej āinwōt ekōṇaan. Bwe āinwōt ānbwin ejjab juon wōt, im elōñ raan, a aolepen raan ānbwin meñe relōñ, rej juon wōt ānbwin. Āindein barāinwōt Kraist. Bwe ilo juon Jetōb, eṃōj peptaij kōj ilo juon ānbwin. Eḷaññe kōj ri Ju ak ri Grik. Eḷaññe kōj ri kōṃakoko ak ri anemkwōj ad. Im eṃōj kaidaak kōj otemjej kōn juon Jetōb. Kōnono kake, im Paul ej kōnono kōn men in letok ko an Jetōb bwe ren eḷḷaajrak ilo wāween kōjerbali ilo iien koba ko an eklejia. Āinwōt in, ñe ewōr kōnono kōn lo ko, ekkar ñan naan in Irooj, en jab lōñḷọk jān ruo, jilu ri kōnono kaṇ. Im ñe ejjeḷọk emaroñ in kōmeḷeḷeiki lo ko, ekwe armej eo en ikōñ ilo iien jar. Im ñe ej rūkaanij, ekwe bar ewōr limit ko ekkar ñan naan in Irooj ilo an kōmeḷeḷeik kōj wāween kōjerbal men in letok ko an Jetōb ilo iien services ko ad, ak ilo iien jar ko ad. Im Anij ekōṇaan bwe jen kōjerbali ilo juon wāween eo eḷḷaajrak, im enaaj eṃṃan jokkun bwe en jab kōttarpok wāween kabuñ eo ak iien kabuñ eo ilo iien ad jar ak ilo iien ad koba. En ejjeḷọk armej ro me ilikin renaaj itok im kajjitōk kōn wāween ad kabuñ iṃaan mejān Anij. Āinwōt an waḷọk an Paul. Jenaaj pukot tok im letok kōjeañ en lo ilo katak kake im Wōnje in laḷ kōjeañ lukkuun cover-e meḷeḷe kein. Ekwe meḷeḷe ko āliktata ilo katak in, kōjeañ kōḷḷaajraki ilo men in letok kaṇe kōjeañ riiti. Nōṃba 1, naan in mālōtlōt. Mālōtlōt, ak naan in mālōtlōt, men in letok in ej ṇa etan supernatural revelation ko, im men ko rej ilowaan men in ittino ko an Anij. Rej letok meḷeḷe kōn men ko reṃwilaḷ im ittino, ñan kōmeḷeḷeiki problem ko reṃwilaḷ, ak remaroñ in waḷọk ilo jabdewōt iien. Men in ittino ko an Anij. Im āinwōt ad kijen kōmeḷeḷeiki, supernatural revelation ej men ko ilōñin jeḷā an armej. Ejjeḷọk emaroñ in kōmeḷeḷeik mālōtlōt im ḷap eo an Anij. Im men ko rettino, men ko an inne, ta ko raar waḷọk ittino, ta ko raar waḷọk, im rettino ilo jerbal eo an Anij, ak Anij wōt emaroñ kōṃṃani, Jetōb wōt emaroñ in kōṃṃani. Im juon iaan wāween ko jej loi, koṃij keememej Piter. Piter ekar kōjerbal naan in mālōtlōt ilo iien eo ke Ananaia im Sepira rekar itok im ṃoṇe Piter. Ewōr Jetōb in mālōtlōt ilo an kar reiḷọk im lo men ko rettino, ta ko raar waḷọk ṃokta jān an kar itok Ananaia im Sepira ñan ṃaan mejān. Anij ekar bōk likḷọk bwe en lo ta eo ekar waḷọk, erro kar kōṃṃane. Rekar kajjinōk wōṇāān wāto eo im bōkḷọk ñan Piter, im Piter ej ba, etke koṃro kar kōṃṃane? Im naan in mālōtlōt āinwōt ad ba, men ko rej an Anij im rettino, Anij wōt emaroñ in reveal-i ta ko raar waḷọk, im rettino, im ejjeḷọk armej emeḷeḷe kaki. E wōt ejeḷā kaki, Jetōb in Anij. Amen. Jetōb in Anij, kōnke Piter ekar kōjerbal naan in, etke koṃro kar ṃoṇe Jetōb Kwōjarjar? Ta wūnin amiro kar ḷeo ippaṃ pepe bwe koṃro en ṃoṇe Jetōb? Amen. Im Jetōb ej letok men ko rejjab an inne wōt, ak ej bar kōmālōtlōt kōj kōn ta ko renaaj waḷọk ilju im ta ko renaaj bōk jikier rainin. Kōnke Jetōb ejeḷā men ko rettino an Anij. Amen. Im bar juon alen, naan in mālōtlōt. Elōñ alen ad loe an jerbal ilo iien ko an eklejia. Armej eo ej bōk men in letok in an Anij ej kōjerbale ilo naan in mālōtlōt ñan bōktok aenōṃṃan ñan soul eo ettarpok kōn inne eo an, kab kiiō, kab ilju eo an. Im elōñ alen, ña make ikar roñjake juon. Rainin, naan in jeḷā, naan in jeḷāḷọkjeṇ. Men in letok in ej eḷḷā jān jeḷāḷọkjeṇ eo an armej make. Ilo kajin pālle eo, beyond human mind, human knowledge. Ejjeḷọk emaroñ tōpare. Men in letok in ej itok ilo juon iien ko enaaj men in aikuj bwe en waḷọk, bwe en bōktok meḷeḷe ko rej jān ilowaan jeḷāḷọkjeṇ eo an Anij ñan kaalikkar uwaak in men ko ilōñin loḷātāt ko an armej. Ilōñ an armej. Men in letok in jeḷāḷọk, jeḷā eo an Anij. Jetōb Kwōjarjar elukkuun in jeḷāḷọkjeṇ, elukkuun jeḷā. Eḷap an jeḷā kōn aolep men ko rettino rej waḷọk ilo jabdewōt iien. Im jej aikuji men in letok in bwe en jerbal. Im ejjab ilo aolep iien jerbal ko ad, jet iien Jetōb enaaj aikuj in kōjerbale, kwaḷọk men in jeḷā ko an Anij bwe ren maroñ in reveal ṃokta jān aer bōk jikin bwe en kōpooj eklejia eo ñan itok eo an. Āinwōt ad kar katak ilo Wōnje eo ḷọk ke aolepen men kein, men in letok kein rej itok bwe ren kōpooj eklejia eo ṃae iien enaaj itok iien eo āliktata. Im jej kiiō prove im kaalikkar ke men in letok kein rej jañin mej, rej jañin jako, rej pād wōt ñan rainin. Men eo de in, kōjeañ ej jañin activate ilo mour kein ad. Im jej aikuj bwe jen itok im kōṇaan men in letok ko an Jetōb. Paul ekar kōjerbal naan in ñan Timote, kwōn kenọkwōle men in letok eo an Jetōb ilo kwe. Kenọkwōle. Naan in kenọkwōle, bar kōmour. Anekane. Poktake. Ñe ekar itōn juon iiōk eo me jej iiōke im enañin itōn pen, jej poktake bwe en bar pidodo. Amen. Āindein Jetōb, ak men in letok eo ilo kōj, ej aikuj bwe en kenọkwōl ilo mour kein ad. Meḷeḷein bwe Anij ekōṇaan kōjerbale ilo mour kein ad ilo bwe en bōktok kakajoor, āinwōt ad kar kōllaajraki ilo jilu ṃōttan ko. Bwe en bōktok revelation in men ko rettino an Anij. Bwe en bōktok jerbal in kājmour. Im āliktata bwe en kakajoor eklejia eo. Ak kein karuo, bwe ren kaperan eklejia. Men in letok ko rej ñan kaperan eklejia eo. Im āliktata men in letok ko rej ñan kakajoor eklejia an Anij. Im ñe men kein rej men in aikuj ñan eklejia eo, ekwe, ejjeḷọk jekdọọn ri kwaḷọk e. Ak iban kōjekdọọne. Bwe epād ilo naan in Irooj. Ñe ekar jab pād ilo naan in Irooj, jeban kar kōnono kake. Jenaaj kar silent kake. Ak ej juon men eo elikiio im ewaḷọk ilo naan in Irooj. Im naan in Irooj ej katakin e bwe en bōk jikin im waḷọk ilowaan eklejia. Ekar jab jide bwe Jetōb en peptaij, ak Jetōb en lutōk ilo raan kein āliktata, kōnke raan kein eḷap tarpok. Amen. Armej rej tarpok kōn wāween mour, wāween ṃakūtkūt, kab kajjioñ in pukot men ko rettino an mour in. Ak ejjeḷọk emaroñ in solve men kein. Jetōb ej men in aikuj eo ñan eklejia eo bwe en kōmeḷeḷeik laḷ in wāween an Anij jerbal. Laḷ in eban meḷeḷe ñe ejjab eklejia. Im eklejia eban meḷeḷe ñe ejjab Jetōb Kwōjarjar. Amen. Inaaj bar ba, laḷ in eban meḷeḷe jabdewōt men an Anij ñe eklejia eo ejjab eṃṃakūt. Im eklejia eo eban kōṃṃane ñe ejjab Jetōb Kwōjarjar ilo eklejia eo. Im bar juon alen, eñin unin ad katakin bwe eklejia eo an Anij, eklejia ko an Anij ren kanooj in involve ilo men in letok ko an Jetōb. Āinwōt aō kar kōjjeṃḷọk kōn eoon in me Paul ej ba, Timote, kwōn kenọkwōle men in letok eo an Anij ilo kwe. Kenọkwōle. Im kajjojo iadeañ ewōr men in letok ko an Jetōb ippādeañ. Men eo de in, jej aikuj eṃṃakūt. Kōjeañ ar roñjake ke elōñ men ko rej kōbbweere kōjeañ jān adeañ jerbal iuṃwin kajoor im maroñ an Jetōb Kwōjarjar ñan kōjeañ. Ekwe, kōjeañ naaj bōjrak ijin ṃae Wōnje in laḷ, ñe ankilaan Irooj. Kōjeañ naaj jepḷaaktok im kadedeḷọk unin kōnono ko kōn men in letok ko an Jetōb ñan eklejia. Im etke emen in aorōk bwe ren waḷọk rainin. Kaṃṃoolol Anij. Anij ejjañin oktak. Baibōḷ ej ba Anij ej āinwōt juon inne, rainin im indeeo. Eban oktak. Armej ej etal im oktak kōn wāween ko an im agenda ko an, laajrak in mour eo an, ej kōṃṃan oktak aolep iien, ak Anij eban kōṃṃan oktak. Ej jutak ilikin naan eo an. Kōnke ejjab armej bwe en ṃoṇe kōj. Ejjab armej bwe en riab. Anij ekwōjarjar im eṃool. Ekwe, jidik iien ñan kajjitōk, ñe ewōr kajjitōk ilo jọteen in rainin kōn ṃōttan kein āliktata kōjeañ ar bōki. Āinwōt aō ba, Wōnje in laḷ, āliktata kōjeañ naaj kōjeṃḷọke. Ewōr ke kajjitōk? Eṃṃan ke? Meḷeḷe ke katak adeañ jọteen in? Ekwe, ñe meḷeḷe, kōjeañ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj kōn juon iien eṃṃan, kōn juon iien ekkatak. Jouj im wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān doon im kaṃṃoolol Anij kōn juon iien eṃṃan. Jenaaj bar kobaik aolepen katak kōjeañ ar katak ippān doon bwe Irooj en jipañ kōj, āinwōt adeañ pojak kiiō bwe kōjeañ en kōjeṃḷọk katak eo kōn men in letok ko an Jetōb ñan eklejia. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn juon iien eṃṃan, juon iien emeḷọk kōmwōj kar ippān doon im ekkatak. Kōm ro kwōjarjar ilowaan Jetōb, empower e kōm ñan kajoor im meḷeḷe men ko rettino rej aṃ ñan kōm armej ro aṃ. Im kōmij kaṃṃoolol bwe jọteen in kōm maroñ in bōk ṃōttan kōjeraaṃṃan ko kwōj lutōki jān naan ko aṃ ñan kōm armej ro aṃ. Im kōmij jar kiiō bwe katak in en bar juon alen letok juon kōṇaan. Katak in en itok bwe en kōmour juon kōṇaan ilo kōm bwe kōmin operate ilo men in letok ko an Jetōb ñan kōm. Bwe kōmin kalōk doon, kakajoor doon, bwe kōmin kōṃṃan bwe eklejia aṃ en kajoor.